Idilo Naibata si Abram. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Abram: Bungkas ma ho hun tanoh hagodanganmu, humbani diha-dihamu, ampa hun rumah ni bapamu, hu tanoh sipatuduhonku hubam. Hubahen pe ho gabe sada bangsa na banggal, hupasu-pasu pe ho, anjaha hupabanggal goranmu, ase gabe pasu-pasu ho. Pasu-pasuonku do na mamasu-masu ho, anjaha papaonku na mamapai ho. Dapotan pasu-pasu ma marhitei ho haganup bangsa na i tanoh on. Jadi bungkas ma si Abram, songon na hinatahon ni Jahowa bani, bungkas ma homa si Lot rap pakonsi. Marumur 75 taon do si Abram, sanggah na bungkas ai ia hun Haran. Iboan si Abram ma si Sarai parinangonni ai, pakon si Lot anak ni saninani ai, ampa sagala arta-arta na sinarini, ronsi halak na nibolini i Haran. Jadi misir ma sidea hu tanoh Kanaan. Dob das sidea i tanoh Kanaan, ibontas si Abram ma tanoh ai das hu ianan Sikem, das ronsi tombak More. Bani panorang ia domma marianan halak Kanaan i tanoh ai. Dob ai ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abram, nini ma: Hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abram ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, na patalar dirini hubani. Hunjai bungkas ma ia hu pardolokan hampit hapoltakan ni Betel ampa hapoltakan ni huta Ai. Ipauli ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa, anjaha ipadilo-dilo ma goran ni Jahowa. Dob ai bungkas ma use si Abram laho dompak dangsina. Si Abram i tanoh Masir. Masa ma lohei i tanoh ai, jadi tuat ma si Abram hu tanoh Masir, sihol manginsolat ijai, halani lohei maningting do i tanoh ai. Marayak das ia hu tanoh Masir, nini ma bani si Sarai parinangonni ai: Hubotoh do, puang-puang sijenges rupa do ho. Anggo ididah halak Masir ho, hatahonon ni sidea ma: Parinangonni do on, gabe bunuhon ni sidea ma ahu, tapi anggo ho pagoluhonni do. Mahua hatahon ma: Botouhu do ho, ase sonang ahu ibahen sidea halani ho, anjaha manggoluh hosahku marhalanihon ni ho. Dob das si Abram i tanoh Masir, ididah halak Masir ai ma, na jenges tumang do puang-puang ai. Dob ididah gamot-gamot ni Parao ia, ipapuji-puji ma ia hubani Parao, jadi iboan ma puang-puang ai hu rumah ni Parao. Ipadear ma pambahenanni hubani si Abram marhalanihon ni puang-puang ai, gabe dapotsi ma biri-biri, lombu, halode, jabolon dalahi pakon jabolon naboru ampa unta. Jadi ihonahon Jahowa ma sitaronon bolon hubani Parao pakon hasomanni sarumah, halani si Sarai parinangon ni si Abram ai. Idilo Parao ma si Abram, nini ma: Aha do na binahenmon bangku? Mase ma lang ipatugah ho hubangku, parinangonmu do ia hape? Mase ma ihatahon ho: Botouhu do ia? Sihol buatonku ma ia gabe parinangonku. On pe, nama parinangonmon, buat ma, dob ai laho ma ho. Anjaha iparentahkon Parao ma juak-juakni bahen hasomanni pataruhkonsi ampa parinangonni ai ampa haganup na dong bani. Parsirangan ni si Abram humbani si Lot. Jadi tangkog ma si Abram hun Masir hu tanoh dangsina, ia pakon parinangonni, pakon ganup na adong bani, ampa si Lot rap pakonsi. Bayak tumang do si Abram, buei do pinahan, pirak pakon omasni. Inunuti ma dalanni hun dangsina das hu Betel, ronsi das bani ianan hajongjongan ni lampo-lamponi hinan, i holang-holang ni Betel pakon Ai, hu ianan ni anjap-anjap na pinaulini ai hinan ijai. Ipadilo-dilo si Abram ma ijai goran ni Jahowa. Si Lot pe homa, na dihut rap pakon si Abram, marbiri-biri, marlombu ampa marlampo-lampo do. Jadi lang tarsarihon tanoh ai be sidea, anggo rap marianan, ai buei tumang do arta ni sidea, seng boi be rap sidea marianan. Halani ai masa ma paringoran i tongah-tongah ni parmahan ni si Abram ampa parmahan ni si Lot. Halak Kanaan pakon halak Perisi do ijia marianan i tanoh in. Nini si Abram ma bani si Lot: Ulang ma adong partinggilan i tongah-tongahmu pakon i tongah-tongahku, ai na marsanina do hita. Ai lang i lobeimu do ganup tanoh in? Sirang ma ho humbangku, anggo husambilo ho, husiamun au, anggo husiamun ho, husambilo au. Jadi itatap si Lot ma, ididah ma jenges do haganup parmarbah ni pamah Jordan ai, sanggah lape iripaskon Jahoba Sodom pakon Gomora, songon pohon ni Jahoba, songon tanoh Masir do pamah ai das hu Soar. Ipilih si Lot ma haganup bani, haganup pamah Jordan ai, laho ma si Lot hampit purba, jadi marsirang ma sidea. Marianan i tanoh Kanaan do si Abram, tapi si Lot marianan do i huta-huta na i pamah ai, anjaha mosor-osor do ia marlampo-lampo ronsi das hu Sodom. Tapi halak na jahat anjaha pardosa banggal do pangisi ni Sodom ai i lobei ni Jahoba. Iparatah Naibata bagah-bagahni. Jadi nini Jahoba ma dompak si Abram, dob na sirang ai si Lot humbani: Tatap ma humbani ianan hajongjonganmin, dompak utara pakon dangsina, dompak hapoltakan pakon hasundutan. Tongon haganup tanoh na tinatapmin, berehononku do in hubam pakon hubani ginomparmu ronsi sadokah ni dokahni. Anjaha bahenonku do ginomparmu songon orbuk ni tanoh bueini, anjaha anggo tarhira jolma orbuk ni tanoh, tarhira ma homa ginomparmu. Misir ma ho, siar ma tanoh in, mangihutkon ganjang ampa bolakni, ai hubam do in berehononku. Dob ai iosor si Abram ma lampo-lamponi, laho ma ia marianan hu tombak Mamre na i Hebron, anjaha ipajongjong ma ijai sada anjap-anjap bani Jahoba. Hamonangan ni si Abram mangimbang raja-raja na hun hapoltakan. Bani panorang sanggah si Amrapel, raja ni Sinear, si Ariok, raja ni Elasar, si Kedorlaomer, raja ni Elam, pakon si Tideal, raja ni bangsa-bangsa, ipungkah sidea ma hamusuhon hubani si Bera, raja ni Sodom, si Birsa, raja ni Gomora, si Sinab, raja ni Adama, si Semeber, raja ni Seboim, pakon hubani raja na hun Bela, ai ma Soar. Marsada ma sidea ganup i pamah Siddim, ai ma laut garam ai. 12 tahun dokahni tunduk sidea hubani si Kedorlaomer, tapi pa-13 tahunkon malawan ma sidea. Pa-14 tahunkon roh ma si Kedorlaomer pakon ganup raja hasomanni ai. Italuhon ma halak Refaim i Astarot Karnaim, halak Susim i Ham, halak Emin i pamah Kiriataim, pakon halak Hor, bani pardolokan Seir, das ronsi El Parah, na i topi ni halimisan ai. Dob ai marhusor ma sidea, das ma sidea hu En Mispat, ai ma Kades. Italuhon ma ganup tanoh ni halak Amalek, sonai halak Amori, na marianan i Haseson Tamar. Luar ma raja ni Sodom, raja ni Gomora, raja ni Adama, raja ni Seboim, pakon raja ni Bela, ai ma Soar, marsada ma sidea marmunsuh i pamah Siddim, dompak si Kedorlaomer, raja ni Elam, si Tideal, raja ni bangsa-bangsa ai, si Amrapael, raja ni Sinear, pakon si Ariok, raja ni Elasar, opat raja imbang ni na lima ai. Buei tumang do unong-unong aspal i pamah Siddim ai. Sanggah na maporus raja ni Sodom pakon Gomora, mardabuhan ma sidea hu bagas, anjaha sagala na tading lintun ma hu dolog. Ibuat sidea ma ganup ugas-ugas ni Sodom pakon Gomora ampa haganup sipanganon ni sidea, dob ai laho ma sidea. Iboan sidea ma pakon si Lot, anak ni sanina ni si Abram, na marianan i Sodom ronsi ugas-ugasni, jadi laho ma sidea. Ipaluah si Abram si Lot. Dob ai roh ma sada halak na maporus ai, ipatugah ma na masa ai hubani si Abram, halak Heber ai, na marianan i tombak Mamre, ai ma halak Amori ai, sanina ni si Eskol pakon si Aner, hasoman sapadan ni si Abram do sidea. Dob ibogei si Abram barita ai, na dob tartaban anakni ai, iparsinjatai ma jabolonni na dob bajar ai, sagala na tubuh i rumahni, 318 halak bueini, anjaha iayak ma musuh ai das hu Dan. Jadi bodari marbagi ma sidea, ia pakon jabolonni ai, mandorab musuh ai, italuhon ma sidea, anjaha ipardakdak das hu Hoba, na i utara ni Damaskus. Iboan ma mulak haganup ugas-ugas ai, si Lot pe, anak ni saninani ai, ampa haganup ugas-ugasni iboan do mulak, sonai homa puang-puang ampa bangsa ai. Ipasu-pasu si Melkisedek si Abram. Dob mulak si Abram humbani na manaluhon si Kedorlaomer pakon raja-raja hasomanni ai, jadi laho ma raja ni Sodom mangalo-alosi hu pamah Sawe, ai ma pamah raja ai. Anjaha si Melkisedek pe, raja ni Salem, luar do mamboan ruti pakon anggur, malim ni Naibata sigijangan ai do ia. Ipasu-pasu ma si Abram, nini ma: Ipasu-pasu Naibata sigijangan in, sitompa langit ampa tanoh on ma si Abram. Anjaha napuji ma Naibata sigijangan in, na mangondoskon musuhmu hu tanganmu. Jadi ibere si Abram ma bani saparsapuluh humbani haganup. Nini raja Sodom ai ma hubani si Abram: Bere ma hubangku halak in, tapi anggo ugas-ugas in buat ma bam. Tapi nini si Abram ma hubani raja ni Sodom: Domma pala marbija ahu hubani Jahowa, Naibata sigijangan in, sitompa langit pakon tanoh on, na so buatonku atap aha pe humbani sagala na dong bamu, sangkamata bonang atap sada tali sipatu pe lang, ase ulang ihatahon ham holi: Ahu do mambahen si Abram bayak. Anggo ahu, aha pe lang pala, pitah na dob pinangan ni garama-garama on ma, ambah ni ai parbagianan bani si Aner, si Eskol pakon si Mamre, na mangkasomani ahu, palopas ham ma sidea mambuat bagianni bei. Ibagah-bagahkon Naibata anak bani si Abram, haporsayaon ni si Abram. Ipudini na masa on, roh ma hata ni Jahowa hubani si Abram ibagas sada panonggoron, nini ma: Ulang ho mabiar, ale Abram, Ahu do gantarmu, banggal tumang do upahmu. Tapi nini si Abram ma: Ham Tuhan Jahowa, aha ma bereonmu bangku, ai na popor do ahu, si Elieser, na hun Damaskus mando sitean rumahku. Nini si Abram ope: Seng dong ginompar ibere Ham bangku, jabolon na tubuh i rumahku ma sitean ahu. Dob ai roh ma hata ni Jahowa hubani: Seng ia manean ho, tapi anakmu sandiri do manean ho. Iboan ma ia hu darat, anjaha nini ma: Torih ma hu langit ai, bilangi ma bintang ai, atap tarbilang ho do ai. Ihatahon ma use hubani: Sonai ma ginomparmu holi. Porsaya ma si Abram bani Jahowa, anjaha ai ma ihira Jahowa gabe hapintoronni. Padan ni Naibata ampa si Abram. Ihatahon ma hubani: Ahu do Jahowa na padaratkon ho hun Ur Kasdim, laho mamberehon tanoh on bam jadi siteananmu. Nini si Abram ma: Ham Tuhan Jahowa, hunja ma botohonku, ahu sihol sitean ai? Nini ma hubani: Buat ma bangku sada lombu na marumur 3 tahun, sada hambing na marumur 3 tahun, sada biri-biri tunggal na marumur 3 tahun, sada kuhi pakon sada anak ni asas. Ibuat ma ganupan ai bani Tuhan, ipardos tongah ma ai anjaha ibatur, tapi anggo manuk-manuk ai seng ibolah. Marsogopan ma manuk-manuk panoroh hubani gulei na ginalangkon ai, jadi iosiki si Abram ma ai. Sanggah na laho sundut mataniari, tarpodom ma si Abram, sinok tumang, jadi sogop ma bani hasonggoton pakon hagolapon bolon. Dob ai nini Jahowa ma hubani si Abram: Ulang lang ibotoh ho mangisolat do magira ginomparmu bani na so tanohni, parjabolonon anjaha arsikon ni halak ma sidea 400 tahun dokahni. Tapi bangsa na marjabolonkon sidea pe uhumonku do, dob ai kaluar ma sidea mararta na mabuei. Anggo ho, parayakonmu ma ompungmu mardamei-damei, dob sayur matua pe ho tanomon. Paopat sundutkon mulak ma sidea, ai lang ope gok hajahaton ni halak Amori. Dob sundut mataniari, anjaha golap marimpot-impot, tonggor ma sada pamurunan na martimus, ampa sada sipu-sipu na gara montas i holang-holang ni gulei na tinoktokan ai. Bani ari ai ma marpadan Jahowa pakon si Abram, nini ma: Hubani ginomparmu do bereonku tanoh on, singgan ni bah Masir das ronsi bah bolon ai, ai ma bah Efrat, tanoh na niianan ni halak Keni, halak Kenisi, pakon halak Kadmoni, halak Het, halak Perisi, halak Refaim, halak Amori, halak Kanaani, halak Girgasi, pakon halak Jebusi.